ʻI tatatou nofo ʻa tatou, Matilite Tali, ʻi ʻUvea nei, laulau pe ki te kautahi ʻe 800, mai te kautahi ʻo te haʻi fafine ki te ʻu kautahi la ʻaeni ʻe kolua tapiki ai, pea mo te ʻu kautahi piniko. Ko tea tau fakafuafua koe, Matilite, ki te, ko te kiʻi fenua foki ʻe veliveli, mole kei pulipuli ki he tahi, kaʻe kautahi 800? Kapau la ko te kautahi ʻaia ʻe 800 ki tatou kiʻi toko 10 tupu, ʻe au ʻamanaki ko te fenua ʻe maʻuli. Ko tona ʻuhiga ʻe laga gaue kaʻe mole foki alu ia te ʻatu kautahi ʻi he vaega gaue ʻe tahi. Ko te vaega kautahi la ʻaeni ʻe matou nonofo ai, ʻa te laga fenua. Ko tona ʻuhiga, Manive, ko te gaue noa, mo te kumi puleʻaki, ko te fatogia pe ia fakafenua. Koia la ʻae malohi ai pe tamatou ia gaue he malohi pe foki ia te fakakaukau, kaʻe lavaki la, Nive, mai tona ʻuhiga ʻae, ʻe mole kei he la palasi feʻauga ʻo te gaue noa ʻi te temi ʻaeni ʻi te alu ʻo te temi. Koia la ʻe tuʻu pe tamatou kautahi te fatogia mahani, ko te ʻu faiga malie la ʻae tuku atu e Pelesita, ko tona ʻuhiga ʻe matou haʻu mai Vaitupu, ʻo fakatuha pe ia te ʻu koga ʻae matou kole, hage la ko te sosiale, ʻe tuha pe ia mo ʻihi famili, ʻe vaevae tatau pe, kaʻe kia matou ʻae fia gaue moʻoni ko te gaue noa pe, Malia Nive. Io. ʻE lau foki e ʻihi, Pelesita, takua ʻi ʻetahi ʻu kautahi, ʻe laga pe ia ke ʻaumai te ʻu tokoni, pea ʻosi pea mole fai he gaue ia. Ko te koga ʻaeni, Malia Nive, mole au fakaʻio ki ai. Ko tomatou kautahi ʻe tahitahiga ia he kiʻi koga ʻe feala ke kole ki te fale fono ke foaki mai he tokoni. Kaʻe ko tomatou ia kiʻi kautahi, koia la ʻe tupu ai te lavaki leva, he fakamulimuli foki, Malia Nive, kaʻe ko te loto ke tuʻu he koga, tonu foki ia ke tokoni moʻoni. Pea ʻe fakaʻaluʻalu foki ia kua to pe ia ʻi te kiʻi gaʻasi katoa ʻae ʻo te ʻu hahaʻi ʻae te pilo, pea mo natou pe ʻae kei ʻio he mole kei foki he tahi ʻae gaue noa, kua holi pe ia ke gaue ke totogi. Pea ki te koga ʻaia ʻo ʻuhiga mo te ʻu foʻi fala, ʻe tahitahiga, hage la ko te kiʻi tokoni neʻe fai mai ʻo ʻuhiga mo te paepae, mo he gaohi lelei ʻo tomatou kiʻi vai ʻae ko Vaitauolo, neʻe fai mai te kiʻi tokoni ki ai. Kaʻe ki te toega fulia pea mo te ʻu kiʻi tokoni ʻae fai mai e te puleʻaga, ʻi te ʻu kiʻi chantier de développement ʻae foaki mai, kia ni kiʻi fanau, tafito te ʻu fanau ʻae ʻe natou fakahoko ia te ʻu kiʻi koga ʻae ki tanatou teuteu alu ako, tafito ʻaia, mo ka ia he ʻu kiʻi fanau teu alu ʻe maga kole he ʻu kiʻi tokoni ke fai hanatou kiʻi gaue, ke tokoni ki tanatou alu ako, kaʻe ko te gaue ia ʻo te kautahi, ko te kalatuʻi noa ia, ko te gaue noa. Io. Nofo pe ʻi te agaʻi fenua. Koia ʻaia. Koʻeni foki, Matilite, ke Pelesita foki ʻi te vaega, ʻi te lotolotoiga ʻo takotou kautahi Maʻuli Lelei, ʻaeni ʻo te haofaki ʻo te fenua. ʻE feafeaʻi ia te kautahi ʻae ʻa koutou, ʻe koutou fakalaulahi ia takotou gaue ki tuʻa pe ʻe gata pe ia ʻi Vaitupu? Ko te koga ʻaeni ki te haofaki ʻo te ulufenua, ʻe au takitaki foki te kautahi ʻaeni Maʻuli Lelei te vaega ʻaia. Pea neʻe ko te taʻu 2003, ʻae neʻe lagaʻi ai leva ʻi Falani ia te koga neʻe tou higoa ko te développement durable. Neʻe matou gaue ʻi ʻUvea nei, neʻe fakatahi fuli ai la te ʻu mamalu taki fuli ʻo te fenua ki Vaitupu, ʻi te 2003, pea matou lagaʻi ai leva te kautahi ʻaeni ko te Haofaki te Ulufenua, ʻo Pelesita ai pe ia Maʻuli Lelei. Pea foli mai te gaue, he neʻe fai pe, neʻe ko Hihifo, pea tuku mai te Pelesita te mio Hahake, pea tuku ki Muʻa, pea kua toe liliu ifo nei. ʻO taki ai la ʻe au taki nei, lolotoga taki nei, ʻi te higoa ʻo te Maʻuli Lelei. Nive, ko te koga ʻe au fakavikiviki ai ki te maʻuli kautahi la ʻaeni ʻe matou maʻuli ai te Haofaki te Ulufenua. He ʻe kaugamalie te ʻu kautahi fakakolo ʻe tapiki ki ai. Ko Vaitupu mai Hihifo, koʻeni kau ai mo Alele, ko Hahake ko Mataʻutu, Falaleu pea mo Haʻafuasia, pea mo Muʻa ko Laupua Tokia, ko Utufua, te kolo maʻuhiga ʻaia he visi pelesita ia te tagata ko Jean-Claude Tofili. Ko tona ʻuhiga, Nive, ʻe kita haʻu kita ʻi ta kita kautahi, mo te ʻu fakamuamua kita nofo ai, pea ka kua tou haʻu mai leva ki te nofo fakaʻuvea katoa, mole kei fai he fefakatau piepieʻaki, kua kumi te lelei ʻae ki te fenua.